Ḥusin, d amedyaz dɣa n taddart, Larebɛa n At Wasif. Ansi d-truḥeḍ keččini? Sya i d-ruḥeɣ, si taddart n Tqicurt. Taddart n Tqicurt, tura attan ara kan zdat-neɣ, imi aql-aɣ di Larebɛa n At Wasif. Keččini si taddart n Tqicurt. Keččini tessefruyeḍ aṭas ayagi akken i tessefruyeḍ? Tazwara azul, merḥba yes-sen, lɛeslama s axxam-im. Iban-d useggas amaynut, ttmenniɣ-awen ncallah lǧehd d tzemmurt, talwit n tmeddurt di tallit. Wa d keččini, imedyazen, yiwen s yisem-is, lɛeslama s axxam n tmeddurt, merḥba yes-wen. Nekkni nessawel, nitni rran-aɣ-d tiɣri. Tenniḍ-iyi-d acḥal akka tessefruyeḍ, waqila uqbel ur ttuɣ ara, xaṭer Allah ɛalem, iban kan ma ur ttuɣ ara bɣiɣ ad ttuɣ. Amin i yawen-d Ccix Saɛid, dayen ttuɣal d imɣaren. Ulac aɣilif. Amin i yawen ttuɣ, yani, normalement c'est 89 tasefruyt, xedmeɣ tamedyazt. Ḥefḍeɣ. Ddeqs ayagi. C'est 89, waqila d amecwar. Yella win tesɛiḍ di tfamilt-ik yessefruy, neɣ keččini kan akka? Imezwura, imezwura. Tfamilt-iw ala nekk. Imezwura, imezwura. Ulac, ulac akk di Budali am nekkini, ur ssefruyen ara, mi ara k-id-ssefruyen. Attention, attention, nekkni s imedyazen, cwiya, mačči akken i ttwalin medden i d-nettwali. Yerna medden ad walin, ad ssusmen, nekkni ma nwali, neṭṭeq-d, ur nezmir ara ad nessusem. Xaṭer d ayen i yellan deg-neɣ ara d-neṭqen. Ma nniɣ-ak awi-d asefru amezwaru akk i txedmeḍ. Yerbeḥ, asefru amezwaru-nni, Wellah ma zemreɣ ad t-ttuɣ. Nniɣ-ak Wellah, la préparer-ɣ di ccɣel-agi, ur ẓriɣ, déjà ttuɣ, l'émission-agi ttuɣ-tt. Zemreɣ ad k-id-fkeɣ asefru amezwaru si 89. Ur tezmireḍ ara. Ulac uɣilif, ini-aneɣ-d. Nekk kul yum ssutureɣ asefru amezwaru i wakken ad ẓreɣ amek i yebda umedyaz, mi ur tecfiḍ ara fell-as, c'est pas grave. Ulac uɣilif. D acu i k-yerzan? F acu tessefraḍ? Bon, tamezwarut, asefru, mi Ccix Muḥend Lḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi, Rebbi s lbaraka-s, asefru d win i tent-ifren. Xaṭer akk lḥaǧa asefru, d tifra. D isem-is, d awal-is, yefra. Safi asefru, lḥaǧa i yettḥussu bnadem, kul wa amek i k-iteddu, kul wa iceṭṭeḥ, wa icennu. Wa yettdisini, kul yiwen amek ixeddem. Amedyaz, asefru, s usefru, yettak-as lxiq, nekk ssawaḍ lmisaj i wayeḍ, xaṭer nekkni zik s lmeɛna i nhedder, mačči ma nniḍ-as ččarna, neɣ tennuca. Awal s lmeɛna akken i yebɣa. Safi, amedyaz icebbaɛ Rebbi ssawaḍ lmisaj s usefru. Ruḥ, aya ini-aɣ-d yiwen usefru. Neɣ d lḥif, ini-as i Mḥend Umḥend, fell-as yeɛfu Rebbi, d lemḥan i yessefruy. Yes. Lḥif i ssawaḍ. Akka yakk i s-yenna ula d amedyaz, ini-as d isefra i yettɣennin, mačči d icedha leqwel. Akka i yeqqaren. Nekkini ufiɣ-d yiwet tamedyazt, ttafeɣ iman-iw ɣur-s, ur ẓriɣ ara. Tamezwarut, d lḥif i d-yessekren. Ɣas awi-d usatal, lḥif, ɛla kulli ḥal, Leqbayel akk nḥafen. Mais ufiɣ iman-iw d asefru kan i d ddwa. Ruḥ, serreḥ-as, serreḥ-as i usefru. Bon. Asefru-agi d lxaṭer-nwen, d lxaṭer akk n wergaz, d lxaṭer n win ur nelli ara. D lxaṭer, ncallah, imeḥbas, ad ten-iserreḥ Rebbi, ncallah. Akked imuḍinen. Amuḍin ur t-nettu, bien sûr. Wagi d asefru xedmeɣ tajmilt i yimedyazen n Larebɛa At Wasif. Ad iyi-semḥen wid ur d-nebdir ara, parce que asefru ur yekfi ara. Ulac aɣilif. Ur tezmireḍ ad d-tbedreḍ. Kra win ur zmireɣ ara, ncallah, ad as-nezmer ad t-nkemmel, ncallah. Ncallah. Ɣas llan, yani, wwḍeɣ-as amkan aql-i ad lḥuɣ. Akken ɣas tamedyazt-ik d leqraya. Tamedyazt-ik d leqraya, ternu lefhama, mkul awal yebna ɣef lsas. D agerruj yeččur tasga, ɣlayet ssuma, ilaq ad nḥader fell-as, yeɣli, yeɣli ugeṭṭum-nni. D lmut mi d-tusa, ay ak lḥal deg ṣṣifa-s. Fell-ak icebbeḥ usefru. Si tmusni-k bɣiɣ ad d-agmeɣ. Ssmaḥ ma yeɛweǧ usefru, d anelmad bɣiɣ ad lemdeɣ. Dda Lḥanafi, Rebbi ad ak-yeɛfu, di lǧennet, ncallah, ar k-in-afeɣ. Nekk ula mazal ad ncali, ɣer Tgemmunin ad nali, aẓekka-s ad t-id-nẓur. Ass-a d taɛwint-iyi, cayllah s yadi, i d-yefka Ǧerǧer neɣ aḥrur. Tidet ilaq ad tt-id-nini, d argaz d arifi, Dda Mumuḥ At Sɛid isem-is mechur. D acu i neḍleb di Rebbi? Init amin a lɣaci. Udem-is, ncallah, d lǧennet ar d aman. Seg At Sidi Ɛetman alamma d Zaknun. Steqsit a wid ileḥḥun, Ɛetmani mechur yisem-is. Sɣur-s ad d-aǧweɣ lemɛun, n Tqicurt neɣ n At Zaknun, yettɛuzzu-ten akk d atmaten-is. Yecna, iḥuss s umeɣbun, yezzuzen widak yettrun, s yinzizen akked ṣṣut-is. Fell-as Rebbi ad ihun, si ccedda d umezgun, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Mazal ad ncali ɣer zdat, ayen i nnuda ɣer tnat, irgazen am nekk qlilit. Dda Busa d At Rabeḥ anida-t? Yeǧǧa-d lmanat, iɣab amzun d targit, nnuda amezruy nufa-t, turwemt a lxalat, d lǧennet mecbaḥ i d axxam-ik. Mazal asefru ɣezzif, fkan-d Wat Wasif, yettgallan jmaɛ liman. S usefru-k mechur yisem-ik, ɛlay leqder-ik, Ben Muḥemmed i d ak-semman, azul d ameqqran i taddart-ik, ɣlay ccan-ik, Tiqiḍunt i k-d-yefkan. Tajaddit iḥuder-itt mmi-s, d laṣel i t-id-yefkan. Seḥnuni mechur yisem-is, seqsit akk widak yecfan. Azul d ameqqran i taddart-ik, wa Ɛebderreḥman akken ma llan. Ad tsellim ɣef leḥbab-ik, ad d-yawi Rebbi ccfa i kra imuḍan. Ɣas ulamma abrid yessawen, bɣant ad t-ẓrent wallen, ad t-farṣeɣ skud yella. Yexdem tamedyazt nqayen, d awal-is zeddigen, ma d-aǧweɣ ɣur-s kra, waki d Ḥsen Ɛebbasen, fkan-d At Ɛebbas ɛzizen, ad tḥergi fell-asen lmuluka. Yuklal tajmilt d ayen kan, mačči d argaz ara nettu. Di tala i s-gan amkan, fell-as ixdem asefru. Ṛṛuḥ-is la d-yessawal, mi s-yesla Dda Crif yettru. D At Umehdi i t-id-yefkan, taddart i d-yefkan lefḥul. Dda Lḥusin Kudac d ṛṛeḥma yuklal, di lǧennet n ccṛeɛ ad yettestaɛfu. Ḍelbeɣ ssmaḥ seg-wen, ay imedyazen, widak izuzufen lḥif. Ddmeɣ-d tummiẓt sɣur-wen, ttmenniɣ ad iliɣ gar-awen. D amecṭuḥ seg At Wasif, tefka-d Tqicurt ɛzizen, uran yemɣaren, mazal argaz n nnif. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Muḥemmed Lɛebd. Nekk d yiwen usefru kan, ɛerḍeɣ yeɛni ad xedmeɣ tajmilt, ncallah, yeɛni mazal ssawḍeɣ, ncallah, ad ssiwḍeɣ mkul amedyaz, mkul taddart, axaṭer mačči d yiwen ahi d-nebder. Mkul taddart, Allah ibarek, ama d imedyazen, ama d inaẓuren, ama akka i d-yenna, ṣṣḥab n le sport, ama kul yiwen, kul taddart kan, Allah ibarek. Safi, ncallah, ad ssiwḍeɣ mkul taddart ad d-neddem yiwen neɣ sin akkaki. Ccix Waɛrab tbedreḍ-d, Ccix Waɛrab anwa? Ccix Aɛrab. D Ɛebdelḥanafi Waɛrab, Waɛrab. Waɛrab Lḥusin. Waɛrab Lḥusin. Tamedyazt mačči wanda ruḥ kan sidi xedmeɣ tamedyazt. Imi tamedyazt ilaq ad tḥebbreḍ aṭas i wayen ad d-tiniḍ, i wakken ur tqerrḥeḍ yiwen, ur k-iqerreḥ yiwen. Ɣas akken, ur ẓriɣ ara, ɣas akken iqerreḥ-ik yiwen ur t-id-teqqareḍ ara di tmedyazt-ik, ɣas akken imezwura llan wigad i d-iqerrḥen, nessaram nekkni tura s wigad-agi n tura, ad neɛreḍ amek ur nqerreḥ ara wiyaḍ. Voilà. Ameɛna yelha, kečč aql-ik tesseddaḍ-d yakk ddunit, mačči ma tqesdeḍ yiwen kan. Ad s-thedreḍ ma tqesdeḍ yakk ddunit, ma tqesdeḍ akk ddunit, nedda-d akk, ulac aɣilif. Imi d acu kan, kul yiwen ad isemmi iman. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s usefru-agi icebḥen. Dɣa nekkini mi d-usan aṭas imedyazen dagi, sɛiɣ asefru i s-qqareɣ, mkul yiwen ansi d-yusa, yal wa ansi d-iger aḍar-is. Kul wa yewwi-d.